Donc, information kaŋ yaŋ go ga ka ka kokor bando wo ra, i ne boro may a se Alkasum Mindautu, nga no koy Burkina Faso. A ne Burkinabey se, nga nda Burkinabey margu, i ne Mali ma ka ka goy da ngey. Donc, wo-din, information wo-din dumo a si iri hanse. Ça nous arrange pas, ça, a si iri hanse. A si hin ka furo iri téléphone ra. Nangu kaŋ iri di a no iri ga a furu. Parce que Alkasum Mindautu, nga nda Burkina laabu, munaci fo din, i kulu annasaarey se no i go goy. Donc, hay kulu kaŋ go goy annasaarey se, iri ma, mate kaŋ i te kaŋ i si ba iri, iri mo ma cabe i se kaŋ iri mo iri si ba rey. Wo kaŋ iri ga te, iri ma ci présidence message kaŋ ay na te, Zaydi wane message kaŋ i te. Donc, ay wane message kaŋ i te, wo-din no iri ga samba. Wala boro kaŋ ga hin ga te message, i munaafikitara boŋ, wo-din no iri ga samba. Wo-din no ga ti réseaux sociaux goy. Zama goyo kaŋ iri go ga te, a bisa guerre ka borey ma care kar. A bisa i ma ne wangu, malfa, bum, bum, a bisa. Hunkuna Macron, waraŋ na lakkaley kulu tunandi a se. Macron follo, a niisi, a si bay man nangu koy, a si bay man nga hari nangu koy. Nangu kaŋ hari nga gana bumbo no a si bay. Zama hunkuna Nigérien yaŋ, waraŋ go ga cabe Macron se, fi sabilillahi, kaŋ zaytara kaŋ a go ga te Niger ra wo se yaadin. Et puis munacifey din, kaŋ yaŋ go no-din, iri ga to i me. Iri no day téléphone. Iri no day réseau. Iri no ga ye ka hanga information kaŋ si iri hanse. Iri ma goy da iri lakkaley me. Iri ma goy da iri lakkaley me. Ça, si information là, ça ne m'arrange pas, ay si a sambu. Ay ga fanda no. Wala binde ni ma di boro fo ma te vocal waani. Macron mo ma ka ka nga me kaana te. Tu as compris? Donc, boro fooyaŋ go no, manti vocal no i ga hangan. Vidéo no i ga hangan. I ma fanda se vocalo. Donc, hala ka sohõ iri téléphoney, iri ye ka collaborer, kaŋ ga naŋ Macron ma continuer ka iri uraniumo zay. Jiiri marje no France, sanni fo no France ga te iri se kaŋ iri si bay? Sanni fo no France ga ka te iri se kaŋ iri si bay? Wala sanni fo no Bazoum ga te iri se kaŋ iri si bay? Jiiri marje no a go hino ra, Niger hino ra? Jiiri marje? Sanni fo go no kaŋ i ga te kaŋ iri si bay, kaŋ iri si waani? Sanni si no kaŋ i ga te kaŋ iri si waani. Kamata yay hunkuna ngey wo i ma dégager. Kamata yay hunkuna boro fo kaŋ i si bay nangu kulu a ma ka ka goy Nigérien yaŋ se. Haka nan ne ya kamata. Bi fo Macky Sall kaŋ koy Mali wala? Ay ne waraŋ se munacif no. Ay tabbatandi Assimi Goïta se kaŋ munacif no. Visite wo-din yaŋ dumi kulu Mali ga hin k'i interdit no. Danga hay kulu kaŋ goy nda France kulu bora ma, i ma, Assimi Goïta ma interdit nga gaaham baano bumbo sabbay se. Zama virus yaŋ no go i se, annasaarey. Virus yaŋ go i se. Kaŋ Macky Sall ga bumbo i ga hin ka virus, i ga dooro daŋ a ga. Comme viruso go no, za a to ka furo avion, za a fatta Mali, i ga a piquer kaŋ ga dooro safar. Za a na ni no kambe, a ga ni contaminer. He, ba day a te sabili day, i na Assimi Goïta a bu, Macky Sall bu, ngey wo do i muraado te. Wo kaŋ cindi problème si no. Ni faham? Parce que annasaarey wo, wo kaŋ ga hamburu nga no ti boro kaŋ ture. Wo-din no i ga hamburu. Iri mo, ifo no iri go ga te? Iri gonda leader, kaŋ ti Assimi Goïta. Hala ka sohõ iri go ga jeunesse goyandi. Jeunesse nigérien wo kaŋ go ga tun. Jeunesse kaŋ go ga ka. Parce que hunkuna, da iri guna Niger laabo ra, talkey ba da nooru koyne. Hunkuna talkey me-a-me tun ga kay ka ne ngey uraniumo no ngey ga ba. Ngey no ga neera boro kaŋ se ngey ga ba. Iri ma entreprise créer, iri ma goy iri boŋ se. Kaŋ iri ga koy ga neera boro kaŋ se iri ga ba. Boro kaŋ ga ba a ma ka iri do. Manti CFA no a ga day nd'a. Dollar no a ga day nd'a. France wo, iri uranium mo da a go ga neera, manti CFA no a ga koy ga neera bo. A'a, dollar no a ga neera. Dollar no a ga neera pays étrangers se. Da a na ne dollar, a ma koy nga photocopie do, a ma te photocopie, a ma no iri se. Sohõ Irkoy se, d'ay ne Nigériens intellectueley se, lokol koyyaŋ fo dumi no i te, waraŋ ga gardam nda ay Irkoy se. Lokol koyyaŋ wo ni ga te, manti ni laabo ma koy nda jine se no? Sohõ Irkoy se, d'ay ne jiiri marje no kaŋ France go ga wo-ne dumo te iri se, iri Niger laabiizey, waraŋ go ga guna. Jiiri marje France go ga wo-ne wo dumi te iri se? France ti may? France nga no ti quoi? Kaŋ a ga ka, a ma ka iri laabey ra, a ma iri uranium mo sambu. A n'iri daŋ ciini kaŋ iri si ba iri ma te. Gaabi-gaabi, iri n'a te. A ma sambu iri uranium mo, a ma neera laarabey se, a ma neera boro kaŋ se a ga ba se. A ma te wongu jinay yaŋ. A ma te hay kulu kaŋ a ga ba. A ma koy nga photocopie do, a ma te photocopie, a ma kande tira kopto ga no iri se. Waraŋ di? Han fooyaŋ, a mana to i ma ne, bora wo, lakkaley, lakkal fo dumi no ni te, caw fo dumi no ni te? Iri wo cawo kaŋ iri te, wande nda ize hinne cawyaŋ no iri te, da windi cinayaŋ, da étage cinayaŋ. Niger laabiizey, cawo kaŋ iri te hunkuna sohõ, iri te hinne no wande ize morguyaŋ, da étage cinayaŋ, manti laabu ma koy jine cawyaŋ. Haba, hay fo go yaŋ kaŋ ga ne ma si ay te me. Boro fo kulu si no kaŋ ga hin ga fatta ga salaŋ. Après, iri ma ne, iri wo alsilaama yaŋ no, iri ga jingar, iri ga me haw, cimi mo no iri ga ba. Cimi mo no iri ga ba. Iri go ga di cafarey ka, i go ga iri arzaka sambu ga dira nd'a, cafar yaŋ no. I go ga iri arzaka sambu, i go ga dira nd'a. Iri go dangay. Ba Nigérien baabu kulu no mana accord kulu signé da annasaarey. Accord kulu no iri mana signé da annasaarey. Ba i na accord signé bumbo ra, on n'est pas d'accord. Accord si no. Zama, ifo ga ti accord? A go ga te ay se, a go ga te ni se, wo-din se no i ga ne accord. Da accord wo go no, kaŋ ay wo wallahi a si ga te se, haray ga ay ga. Borey go ga bu. Talkatara go ga ba. Sohõ wo-din mana wasa waraŋ se. Waraŋ ma ye ga ka ga terroristey daŋ. Waraŋ ma ye ga ka ga zanka arwasey no malfa. I ma ye ga ka ga iri ɲaŋey da iri baabey wi. Accord si no me, accord ban me. Accord si no. Il y a pas d'accord. Accord wo, a ga te no, sanda i ma ne kurɲi nda wande, borey go ga ma kaani. Borey go ga goro, gorokasina go ga boori. Waati kaŋ gorokasina sara, boro kulu mo nga fonda sambu no. C'est comme ça un accord. Ay wo si bay iri Niger laabiizey, cawko bambatey wo kaŋ ay ga di, doctorat, d'ifo, d'ifo. Kaŋ mo fa, Niger laabo no ban i se i ma koy caw fa. Laabu waaney ra, laabu beerey ra, nangu beerey ra, Niger no ban i se. Manti i kambe sungay ra no i koy ba, Niger. Donc, iri na adamayze fo kulu ma koy hongu sanno wo kaŋ ay te, bora ma laasaabu kulu te, ni ga bay, donc ba, da ni na laasaabo ban mo, minti 2 ni si naŋ Bazoum ma te Niger ra. Minti folloŋ si naŋ Isufu ma te Niger ra. Minti folloŋ, boro kulu kaŋ ka ga ne waraŋ se, alsilaamataray wo ya-cine no, alsilaamtara mana di kaŋ annasaarey go ga iri arzaka zay. A wane alsilaamtara mana di kaŋ iri arzaka no i go ga zay, i go ga koy ka neera boro fooyaŋ se no. En dollar. I ma koy ga tira te ga kande iri se. Waraŋ di, waraŋ ma, iri Niger laabiizey, waraŋ di wala? Président Abdourahamane Issa Pari.